Quan anai, bruă anai ta kơ kia. Tui ih ƀuh, kơ ƀuh amăng trang ih anŭn, Facebook ih đăng lĕ anŭn, anŭn lĕ nong Khĕ lĕ kơ ƀing tih anŭn, ñu lĕ tơdah lĕ ƀu djơ̆ anŭn tăm iâu công an, arăng mă anŭn tăm. Pơ ră anai anŭn hiư̆m pă anŭn ih ƀuh anŭn ƀing công an mă găp ta pơ anŭn hiư̆m pă anŭn kia tui ih min? Công an anŭn, kơ ruai pơ ƀai čŭ mriah, ƀâo čŭ mriah. Rơnŭk đưm, ƀâo hlô mơnong tŏng juah mă pai kuai mơja ñu thâo hiăp đưm anŭn. Pai anŭn lĕ ƀai čŭ, ƀâo čŭ mriah. Kơ pơčŏh kơ plư kơ. Tơ anai, arăng mă anŭn mơnuih pơ anŭn Thái Lan anŭn, anŭn yua Ama Čeo. Anai. Ama Čeo lĕ tăm lĕ kơ či brơi prăk, brơi čuôk prăk, brơi ƀing công an anŭn mă tăm yơh. Ama Čeo lĕ anŭn. Anai. Pơ Thái Lan, công an dŏ Thái Lan. Công an Thái Lan dŏ, công an Thái Lan, công an Yuan dŏ. Pơ čar Kur công an Việt Nam dŏ. Ñu dŏ tơ̆k, ñu dŏ wai, ñu dŏ lăng thâo, ñu hyu tơ hyu lah. Ñu arăng ƀing lah. Công an dŏ pơ Thái Lan ñu mơ̆ng yơh. Công an mơ̆ng anŭn Việt Nam ñu mơ̆ng yơh, Ama Čeo hiăp mơ̆n. Ama Čeo hiăp mơ̆n. Ƀai kơ công an mơ̆ng Việt Nam báo anŭn kơ công an pơ anŭn Thái Lan. Thái Lan anŭn, anŭn mă yơh, ƀing gih. Nói thật anŭn, thật ra mà nói, lĕ biă mă anŭn, Yuan lĕ trùng hợp ngẫu nhiên. Ama Čeo hiăp, čăm arăng anŭn mă biă mơ̆n. Ƀơi trùng hợp tơ anai, Ama Čeo hiăp tăm yơh, arăng hmư̆. Arăng hmư̆, cách mạng hmư̆. Cách mạng anŭn báo brơi găp ñu anŭn mă. Yua mơ̆ng anŭn Ama Čeo yơh. Anai. Ñu tơ yua Ama Čeo, tơdah Ama Čeo ƀu lĕ anŭn anŭn. Tơdah Ama Čeo ƀu lĕ, tơdah arăng anŭn mă anŭn anŭn. Jing anŭn arăng anŭn mă anŭn, ƀu djơ̆ Ama Čeo. Ƀing Ama Čeo hiăp tơ̆ng mơ̆n, ƀuh đàng hoàng tơ̆ng mơ̆n, či lu lĕ wai, či lu lĕ wai, kơ lu tơ̆ng tơ̆ng, hiăp tơ̆ng mơ̆n, kơ tơ̆ng mơ̆n anŭn. Hiư̆m Ama Čeo thâo pơčah tơ̆ng. Bắt quả tang anŭn. Jing anŭn Ama Čeo yơh, yua Ama Čeo yơh arăng mă. Čô ră anai arăng čang čuôk prăk 50.000 baht anŭn, prăk hloi. Brơi Ama Čeo, Ama Čeo chịu trách nhiệm. Ama Čeo chịu trách nhiệm tơm ñu hiăp. Ñu lui hiăp, ñu hiăp lĕ ñu chịu trách nhiệm. Anŭn anŭn ƀing anŭn Pro dŏ pơ anai anŭn ta lĕ ƀing anŭn Dega dŏ pơ anai. Tơkeng anŭn sang Ama Čeo anŭn. Anŭn lĕ Ama Čeo. Anŭn ƀuh Ama Čeo anŭn ča, phat đi Ama Čeo. Ih lăng hă? Yua ih lĕ anŭn arăng anŭn mă, ƀu hiư̆m mă Ama Čeo či laĭ. Anŭn tơ̆ng, hiư̆m Ama Čeo či laĭ. Ơ, kâo mơ̆ lĕ ƀing công an lĕ. Ƀing hiăp anai. Arăng ƀuh ih hiăp anai. Arăng ƀuh ih hiăp anai. Arăng hla tui ih hiăp. Ƀing công an Việt Nam ñu hla tui Ama Čeo hiăp, ñu mă tơ̆ng yơh. Anai. Ih thâo, ih thâo. Ơ, djơ̆ ih lĕ. Ñu tơ̆ng, Ama Čeo chịu trách nhiệm. Ta sa, ta dua tơ̆ng, ƀing ană plơi pla ñu pơ čar Việt Nam dih. Anŭn dŏ kơnung djuai tơ anŭn Ama Čeo. Yua mơ̆ng anŭn ih anai, ƀing anŭn dih yang kơ anŭn wa kơ ƀing amĭ ama kơ anŭn dŏ pơ Thái Lan anŭn lĕ, arăng mă. Yua Ama Čeo anŭn, anŭn dŏ kơnung djuai ñu pơ dih. Anŭn dŏ kơ mă prăk kơ čuôk anŭn. Anai. Prăk kơ čuôk. Tơdah ƀu hmâo prăk čuôk anŭn, gih arăng ba glaĭ pơ čar Việt Nam. Ƀing arăng ruai, pơkŏ tơdah ƀu hmâo prăk čuôk anŭn arăng ba glaĭ pơ čar Việt Nam. Dai Ama Čeo anŭn anŭn. Lĕ tơlơi hiăp ta. Anăm hiăp ôh soh. Ta thâo hiăp ƀu hiăp, ta thâo hiăp lui. Yua mai ta dai anŭn anŭn. Ƀing Ama Čeo anŭn anŭn pơjơ̆ dua ñu anŭn mĭt yang anŭn anŭn. Mĭt yang ta, ta djơ̆ anŭn djơ̆ mơ̆n anŭn. Yuan yua lĕ phản bội. Ama Čeo thuộc dạng phản bội lĕ. Khỏi Yang Su đưm anŭn, Yuđa Iskariôt, pơblư̆ khỏi Yang Su. Ama Čeo trai mơ̆n, găp ñu mơ̆n, than ñu mơ̆n, blư̆ glaĭ găp ñu. Anai anŭn. Ñu anŭn. Ñu tơ ruai kơ Ama Čeo anŭn. Kơ anai. Dua mơi mơ̆ng net, juăt dua mơi mơ̆ng net anŭn. Mơ̆ng 6, 7 tuổi, 8 tuổi, juăt dua mơi Ama Čeo. Đe Khĕ kâo yua juăt pơ mai ƀing mơi. Lĕ tơ lĕ čăn mi čăt ƀăn tơ wang mơi, hiư̆m tơ hiăp sat kâo. Lĕ hiăp sat kâo lĕ, lĕ kâo plŭk, lĕ kâo gĕt gĕt anŭn rut ñu hă. Ta ka ƀơ̆ng ña lŏ tui gĕt kâo plŭk. Ơ plŭk ơ kâo. Kâo rơgơi, kâo rơgơi băng drah tơ kâo rơgơi anŭn. Ih thâo. Anai. Hiư̆m tơ̆ng băng drah tơ kâo rơgơi. Ih thâo mơ̆ kâo. Hlơi juăt hăng Hà Nội dih. Công an ƀuh hlơi juăt hăng kâo juăt. Hlơi juăt hăng anŭn công an tỉnh, ủy ban tỉnh kâo juăt. Yua hơget kâo juăt. Kâo ngă chủ dự án xây dựng bệnh viện cùi. Ih thâo. Kâo ƀu djơ̆ NATO kâo. Ih lăng, djơ̆ NATO. Anai lĕ ñu hiăp sat kâo, hiăp tơtăk tăn kâo anŭn, anŭn. Kâo hiăp tơtăk tăn, hiăp kâo anai, kơ kâo sŏ ñu, kâo sŏ ñu. Anai tơ̆ng anai kâo, hă? Wa. Pơ ih lĕ kơ ñu nong Khĕ báo kơ ñu ih mơ̆n juăt mơ̆ng công an, thâo kơ ñu ih báo kơ ñu hua. Báo gĕt? Pơdah lĕ ih nơ̆ng kơ ñu ngă tui nong Khĕ mơ̆n lĕ báo công an tui kơ ñu. Hua ih. Kâo ƀao gĕt pơ kâo, công an. Ƀao gĕt, kơ lĕ kâo ƀao, ih lĕ lăng. Hơi dah anai, hơi dah kơ ñu ngă tui nong Khĕ lĕ, tui iâu công an mă abih mơ̆ng pơthai sa bông glai abih pơ Việt Nam. Kâo juăt công an ƀu sat anŭn. Kâo juăt công an anai mơ̆ng thŭn 1995. Công an kâo. Công an tỉnh, công an Hà Nội anai. 1995 kâo juăt. Ƀu truh anai. Kâo anai điện thoại công an kâo hmâo abih pơ kâo anai thâo. Ama Čeo ñu ƀu thâo juăt ôh ñu. Ñu hiăp ƀrăm đôč. Lĕ ñu či ƀa kâo pơ công an anai. Ƀuh lĕ ñu lĕ đôč samơ̆ arăng hmư̆. Công an hmư̆ kơ công an ƀă kŏp ñu yơh, ƀu lĕ pai jŭ mriă. Pai jŭ mriă ñu lĕ jŭ mriă kơ pơjŭ bru kơp kơ. Ih thâo, anai arăng yua Ama Čeo hiăp arăng ƀă anŭn yơh. Thâo. Kâo tơdah kâo ngă kâo ƀă công an. Mơ̆ng đưm mơ̆ yơh, ƀu djơ̆ kâo ƀu djơ̆ lĕ kâo juăt công an, ƀu djơ̆ anai tŭ công an, ƀu prŏng sô kâo juăt, thiếu tướng kâo juăt anai. Kâo ƀu hiăp ƀrăm ôh, kâo ƀu ƀa kâo ôh, ƀa kâo gĕt. Kâo ƀu djơ̆ anŭn ngă sat mơnuih ôh. Tơdah kâo ngă sat mơnuih, kâo ƀu hơdip ôh. Kâo ƀu hơdip ôh thâo, kâo ƀu hơdip truh kơ anai ôh. Ơi Adai ƀuh kâo, kâo ngă hiam ngŏng klă, Ơi Adai wai lăng kâo truh anai. Anŭn ih thâo. Tơlơi hiăp anăm hiăp ôh. Ih ƀu mơ̆n ƀa kâo ƀa mơ̆n, ih hiăp, ih hiăp arăng hmư̆, arăng ngă mơtam. Ih thâo. Ih thâo, arăng ngă yơh, arăng hành động tăm yơh. Kâo anai, kâo anai ngă kơ sô sat, kâo ƀu sô sat kâo. Wa, wa. Tui, hă? Pơ anai, pơ anai, kiaŏ tui ih mĭn anai, tơdah lĕ nong Khĕ anai hiăp tui anŭn tăm, kiaŏ tui tơlơi ih mĭn anai, hiư̆m pă tơlơi hơdră ih mĭn anai? Nong Khĕ kâo hmư̆ yơh ƀing anŭn ruai pơ kâo. Khĕ lĕ pơ ih anai, ƀu djơ̆ lĕ tui gin, tui ih thâo yơh. Djơ̆ yơh kâo anŭn, anŭn kâo lĕ. Kâo hmư̆ arăng ruai pơ kâo lah. Lĕ ta sa. Lĕ ta dua tăng. Kơ sem mă gơi anai. Kre lĕ ƀu hmâo ta pik mă ƀu mơneng. Ƀu hmâo teng ôh čao mă jơi, ƀu hmâo tơlơi ngă mă pô anai. Anŭn yơh ñu tơñăp gĕt. Tui ƀing anŭn, tơhan anŭn, Ama Čeo anŭn dua ñu, mă čăm tơhan ñu. Mă čăm Ama Čeo ñu hrăm ñu. Tơ ƀơi ƀing anŭn Jrai, ƀing anŭn arăng mă, anŭn ƀing Đê, arăng mă, anŭn Đê, anŭn Jrai. Ƀing mơ̆ng anai lui gĕt. Nao. Nao pơ sang anŭn Ama Čeo tih. Brơi Ama Čeo, Čeo, Ama Čeo, Čeo yơh. Truh anŭn, anŭn 50 ngàn bát anŭn. Truh yơh, brơi anŭn ƀing anŭn biă. Yua mơ̆ng Ama Čeo yơh, arăng kơ đa lă kơ. Yua mơ̆ng Ama Čeo, brơi Ama Čeo, Čeo yơh. Kơ mơ̆ng Čeo yơh. Anai. Hiện tại ñu Čeo yơh. Pơ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn ih anŭn, ih anŭn pap yơh, anŭn lĕ nong Khĕ anŭn pap yơh. Ơ, kâo kăn anŭn pap ôh. Kâo pap anŭn, kâo pap kâo či laĭ yơh. Anai tơ̆ng anŭn, dah pap anai, tơ̆ng kâo pap anai tơ̆ng kâo či laĭ tơ̆ng. Kâo laĭ anai anŭn, arăng mă ƀơi anŭn ƀing Thái Lan anai anŭn. Ih yơh, ƀa kâo anai. Arăng sal ih yơh. Arăng kĕ ih yơh. Djŏp ih laĭ. Pơhiam ñu, ñu či laĭ. Kâo laĭ ƀơi ñu tơ̆ng. Ih thâo. Anai. Kâo klă kâo, kâo mơdưh kơƀah tơm yơh kâo anŭn. Mơ̆ kâo laĭ tơm yơh. Ơi anŭn, Ama Čeo anŭn kâo ƀu đuaĭ kâo mĭn. Ƀu mĭn čin pĭn hrăm ră lĕ, lĕ hrăm lĕ čin. Tơdah kâo anŭn, pơčah tui gih anŭn. Kâo laĭ anŭn, ih đŏk lăng bảng anŭn, cửu chương. Tơdah ih thâo bảng, đŏk bảng cửu chương mơ̆ hai hă, ih lớp hai. Tơdah ih thâo thuộc bảng cửu chương ba, ih lớp ba. Tơdah ih thuộc cửu chương bốn, ih lĕ hrăm chín, ih đŏk lăng bảng cửu chương chín. Ih thâo ƀu? Anŭn. Đŏk bảng anŭn ñu. Anai. Ih lĕ anŭn toàn công đoàn tư anŭn ñu thâo ñu, kâo gin anai. Anai. Đŏk lăng bảng cửu chương hă? Ƀơi tơlơi đŏk bài tơmăn. Ih hrăm đŏk čin, bài gĕt thuộc. Ih đŏk lăng bài. Đŏk lĕ bài lăng. Ih thuộc bài lớp một, ih đŏk lĕ lớp hai, ih đŏk lăng, hmư̆ lăng. Tơdah ih ƀu thuộc ôh anŭn, ih ƀu či chứng tỏ rằng ih ƀu mơ̆ng hrăm ôh. Anŭn lĕ ih thâo. Djơ̆ lĕ. Ih thâo. Kâo anai ƀơi anai anŭn đŏk lăng bảng anŭn kâo hrăm tui lớp bảy. Kâo hrăm tui lớp bảy, kâo thuộc bài lớp bảy. Thách cưới. Ih anŭn kâo đŏk thách cưới hŏ. Em là cô dâu nhà giàu. Nă, bài thách cưới nă, kâo thuộc bài anŭn, ñu thâo. Bài tỏ tình, kâo thuộc mơ̆n anai. Bài kết hôn, kâo thuộc, thuộc chứ. Wa, wa, hă? Măt ñu wa, čing ñu kâo anŭn biă anai, kâo anŭn nuai biă. Laih anŭn pơđĭ kih lu wa, mă hiăp pit laih anŭn, kâo quay màn hình anai, kâo pioh video hă wa hă? Pioh wa, kâo pioh kâo kiăng pioh anŭn, ơi lĕ kâo lĕ soh thâo, kâo lĕ pơtô thâo. Kâo lĕ ƀu thâo thâo. Kâo thâo mơ̆n. Wa. Ƀu hmâo 2/10, 3/10.